কিতা করলো তেরা মিয়া? অত বালা মনো করতাম, আর ই বেটায় অখন বেড়াখান লাগাইলো। বিয়াখান সকলতা ঠিকঠাক। এমন একটা ফেস লাগাইয়া বিয়াটা ভাঙি দিছে, বেটারে ছাড়া আমরা অখন বিয়া করবো। তুই কুনু চিন্তা করিস না বেটা, বিয়া অখান অইবো। কিলা করা লাগে না করা লাগে আমি বুঝমু। তুই আমার উপরে ছাড়ি দে দেখতো, দেখবে নে, তেরার বেড়া কিলা ভাঙাই আমি। ওই গো আম্মা, আমরা মান সম্মান লইয়া টানাটানি। তেরা মিয়া অত বড় একটা কাম করছে। দেখমু চাই ঘটক ছাড়া বিয়া অয় নি। তেরা মিয়া ছাড়া বিয়া অয় নি। কিওর ঘটক? কুনু ঘটক লাগাইতাম না বেটা। আমি আছি না নি? দেখবে না কুনান তাকি কুনানো লইয়া যাই। অনো যেখান বইলো, অখান লাগাইলো তেরায় বেড়াছেড়া। হো সাই। বেড়া লাগাবো তো। আমরা তো বিয়া সকলতা রেডি না। তুমি ও, আকবার। ওই, ওই, ওলা খানো আকবার তুমি। বেটাকে জানানোর দরকার নাই। তুমি কন্যা বাবুকে মাছ মারতে গিয়া বিয়া মাথা। না, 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 এখন না। ও মাই! ইয়া আল্লাহ। নিয়ত বালা করো, নিয়ত বালা করো বা। আইও তো বইছো বেড়া লাগাইয়া। গোটাই বাজারে সব সারা আমি চলে আসবো, সারা দিতাম। খাইবায় না নি? তোমার আমল খাসলত ঠিক আছে। খালি আসো, মানুষের লগে একজন বেড়া লাগানি। কত সুন্দর বিয়া শাদী সকলতা ঠিক অইবো। ঠিক আছে, তুমি, ওই মাল্লায়, ওই মাল্লায়। কোন নানো? রসমালাই চুড়ি। ওখান কুনতা জানো না তুমি? চলো, তোমরা দিকে গাতে গেছে মন। ছি, ছি। তুমি লইয়া গেলা, এবার কইয়া কন্যা কত বালা, তাইর বাপ বালা, এই সেই একটু গরিব, কিন্তু কন্যার আমল খাইছলত বালা, সকলতা বালা, আমার পছন্দ লাগলো। ওখান কেন তুমি দেখো? ওখান তিনবার বালা বালা কিন্তু। কেন বললাম, তিনবার? আমরা তো কুসঙ্গে সঙ্গ লাই ডং ডং। এসে বালা অনেক উড়িয়ে, তাই নাঙে গুলা রাখা দিচ্ছে, বুঝছো নি? ওই যে, ওই যে এলাকা বিনকান বাদ দিলাম। এটা তো আমরারে আগে কইলা না নি? না, আগে কইলা না? তুমি আমার বিশ্বাস করো। এর কথা তুমি বিশ্বাস করো। আমি তো বিশ্বাস করলাম না। আমি বাণিজ্য করি। আমি ধরলাম। বানি গাড়ি বা বাণিজ্যর গিরি, মানে, কয় না নি, গিরিঙ্গি, গিরিঙ্গি ধরলাম আমি। আগে কইলা না, কইনার দিনও আরো ভাই লাং ধরে গেছিল। ওখন কইলা কইলা ঠিক অইয়া গেছে সবতা, আমরা রাজি। ওখন তুমি বাঙাইতে চাইরা এটা। ব্যাপারটা বুঝলাম না। মানে সমস্যা কি? আমি কোনো অসুবিধা করছি না তোমার, কারণ আমি তো যেনো যাই বা, চাচা তোমারে লইয়া বালা জায়গা যাই বা। বালা জায়গা যাও দিয়ে, পয়লা কইলে এখানে বালা জায়গা, এখন বিয়া শাদী সকলতা ঠিক অইয়া গেল। অখন কেনে খারাপ? উগিয়ে বাড়াইছি, উগিয়ে বাড়াইছি। পারো, আমরা ফুসবো। আমরা কোনো সমস্যা নেই। না, কোনো সমস্যা নেই। সমস্যা না। বিয়া অনো অইবো, অনো অইতো অইবো। আমি ছাড়া। তুমি ছাড়া। তুমি ছাড়া, কিন্তু তোমার যেখান পাইবো, এটা তুমি পাইবা। আমি তুমি মনে রাখতাম করে না। যাও। ইমন না, চাচা, না, আমি লাগতাম না। না। তোমার এখন কিচ্ছু এটা মাথাত নেওয়া নি? তোমার দেখো না নি, তোমার দেখো নি, যে ফিস। ফিস কয় না নি? ও তোমার ফিস তুমি দেখো। টেকা তো মুচিয়েও রুজি করে, চামারে রুজি করে, কামারে রুজি করে, তে টেকা রাখতে নাই রুজি নি? করে। না, তুমি কিতা করতে না চাই না, এখন বাঙ্গিয়া কইবা নি? মাই, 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 মাই। সমস্যা কিতা তোমার? ইরে মাথা তুলবো। তে কিতা? আমরা আত্মীয় স্বজন প্রায় আমি কই দিছি। এখানে বিয়া বাঙ্গা যাইতো না, এখানেও বিয়া অইবো। আমি ছাড়া যাই আর কি। ও তো ভালো লাগছে আমার ফুরি করে। আর তুমি এখন বেড়াছেড়া লাগাই দেন। তারা চিন নিয়া তো তুমিও দিছলা। তারা চিন কিলা? তুমি দিছলা। তুমি চিনাইছো, এর লাগি তো তোমার, তোমারে টেকা দিমু। ওই তো আমরা বাদ মা, মা বুয়া যে তোমার খাওয়া আমার জন্য কারণ দেখতে। তোমার যে আমরা ফুসে না, এক কথা শেষ, বাবা কইলা বুঝে। আমার টাকা দিও না, এটা তো আমার টাকা। না, না, যাই হোক। তোমার ফুড়ি নি, তোমার তো ফুড়ি নায়। আর এক বেটার ফুড়ি, আর এক বেটার ফুড়ি বিয়া দিত রাজি অইছে। ওই, ওই। ওখানে তুমি মাত মাতো। আচ্ছা, সমস্যা নাই। কার হুদ্দা খার গো বান্দি, ঠাকুর চিনো না। অখন ঠাকুররে চিনতায় নায়। আচ্ছা, আমি খুশি আছি। কিতা? ও বুঝছি বেটা, কিতা মাতলো? রিটার্ন দে মাতে। হ্যাঁ। ওবা, রিটার্ন দে মাতার দরকার কিতা? আমরা কিতা তোমারে ফালাই দিছি নি? আমরা তো বারবার কইলাম, তোমার ফিস তোমারে দিমু। তে কেনে ইতা কররায়? তোমার যদি মনে হয় না নি, তে ইতা মাত মাততো না। তুমি পারলে যাও, আটিয়া খাটিয়া, বালা যেখান অয়, ওখান করার ব্যবস্থা করো। ই বাঙ্গা বাঙ্গি চিন্তা না গো আম্মা, এইনদি মাতো করাইও না। এইনদি তানর ফিস দিলাইমু, তানদি আর মাতো করাইও না। তুমি আর মাতো না রে বাবা। ওনা ঠিকও আছে, আমার ফুয়া তো বালা কথা কইছে, আমিও আসলে বুঝি না। আচ্ছা, সমস্যা নাই। আমি ছাড়া যদি অই যায়, বিয়া করাইয়া লাভ পারে, সমস্যা নাই। আর সমস্যা কিতা? ঠিক আছে। দেখাই। ওবা, তুমি ওটা লাগে কেটা দিতে পারো না। কেটা হলো আমার তো? এরকম আমি তোমার পয়সা আশা করতে নিব। কিতা হুনতা? আম্মায় কিতা হুনতা? তুমি বিয়াখান মাতলায়, আমাদের সকলতা রেডি হয়ে গেছি, তুমি বেড়া লাগাইতে চাও। কেন ইতা কথা কেন? তোমার সাফ সাফ আমি বেড়া লাগাইতে কইলাম নি। ও, তুমি বেড়া লাগাই। বেড়া লাগাই দিলে দুটোটা কেট্টুম করে উঠে বেড়া লাগাই দিবা। তুমি না ও দয়া টুটে জুড়া লাগাই, ও দয়া টুটে জুড়ারে ছুটাই। বুঝছো না? বেটার মাত তুমি এই বাড়ির তিরিসীমানাত আইবা না, আমার বাড়িরও তিরিসীমানাত আইবা না। বাবা, তোমার যখন পাইবো, এখন দরকার লাগে খালি তো পাইবো, ব্যাংক ফকির না কিতা? ফকির না কিতা? মিলাই দিছি। এ, বেড়া আমি লাগে। কাম ব্যাংক লাগি নাই নি? তুমি মিলাই দিছো তো, তোমার কাম কিতা? তোমার কাম তো খালি দেখাইয়া দেওয়া, মিলাইয়া দেওয়া। মিলাইয়া দেওয়া, ঠিক আছে। আর কোনো কাম নাই। বেড়া লাগানি তো তোমার কাম নায়। তুমি বেড়া লাগাইতে কেনে? তুমি পারলে গিয়া তারার সুনাম করতে, আমরার সুনাম করতে, বিয়াখান তার কিলা সুন্দর মতো অইতো ওখান করিয়া দিতে। তুমি গিয়া বেড়া লাগাইতে কেনে? তোমার কিতা সুনাম করতাম? তোমার সুনাম করতাম না কিতা? কোন জায়গাত কন্যা তুই পাইলে না। মা, কেনে, আমার ফাকুম ভাই কম, আমার ফাকুম ভাই কম, তুমি কথা কইলা মা, কেনে? হুনাই মা? আমি কইনা পাইলাম না। ওখানে তুমি তো আমার কথা আমার কইনা দেখাই না। কয় বছর? তোমার কইনা দেখো, কয় বছর? ও, 2 বছর দিন কইনা দেখা। আর যদি গুল্লা মারি, বলতে পারো জীব। বা করতাম না। কেনে, ইটা আমরা পছন্দ লাগে আমরা রয় না। ওখানে আমরা পছন্দ অইতো তো তুমি লাগাইলা বেড়া। ওবা, এর উল্টা পাল্টা মাত মাতিও না। তোমার টাকা তোমারে দিমু নে। আচ্ছা। করো রে বিয়া। ইমন চাচা। আল্লাহ। একদম, একদম, কি এক ঢং জমল রে বাবা। না, তাইনে খালি মুখ করে টেকা দিলাও, টেকা দিলাও। টেকা দিলেই ও খুশি। আর নাইলে? টাকা দিলে খুশি, এটা বড় কথা না। লাল হয়ে গেছে, গোপন না আছে বা। লাল লাল মিলা। কইলাম না, আমরা ওখানো বিয়া করমু, আর কোনো ওখানো বিয়া করতাম না। ওখানো আমার পছন্দ লাগছে, আর কোনো ওখানো দেখতাম না। যাও। না, কইরা না, দরকার নাই। তুমি যাও গিয়া বাবা। লন্ডনি হুনি বিয়া করবায় নি? দুই বাচ্চার মা। কিতা? ইটা কিতা মাতে বেটা? আমি বুঝি না। দুই বাচ্চার মা। আমার বাপটা। ওবা, আমার না, তুমি করি দাও। আমি কিতা বিয়া থেকে ঠিক করে বিয়া করতাম? কত সুন্দর কইনা, আমার চয়েস লাগছে। তারা লন্ডন যাইবে বাবা। যাও, যাও। আমার টাকা পয়সা কম নি? লন্ডন যাইবার লাগি আমরা বিয়াতা কইনা বা বিয়া করাইতাম? ই কি জাত মাত মাতো বা তুমি? 2 বছর ধরি কইলাম, এগু লন্ডনি কইনা, এগু লন্ডনি কইনা, বেটা মিলাইতে পারলো না, এগু কইনা দেখাইতে পারলো না। ওখান মাতের আইয়া, আমি দুই বাচ্চার মা করে লন্ডন। তো বেড়া লাগাইতে কই, বুঝছো না নি? বেড়া লাগাইতে করি। তা আমার চিনা আছে, যে গোটা গোটা কখন মানেও খালি পেচ লাগাওরা, খালি পেচ লাগাওরা। হুনতাম না, ই বেটা পেচ লাগাই দিব। তুমি গিয়া কইনার বাবার লগে মাতিয়া সকলতা ফাইনাল করি লও। আমরা গেলাম, মাতো গিয়া, ওরা সকলতা ঠিকঠাক আছে, আমরা ওখানো বিয়া করমু। আচ্ছা, আচ্ছা, কোনো সমস্যা নাই, তুমি চিন্তা করিও না। এখানে বিয়া অওয়া লাগবো, আমি অওয়াইমু নে। ও সুমি, সুমি। জি আব্বা। ওয়া, ও গো মাই। ওই, ওই যে দামান, দামান তোমার পছন্দ লাগছে নি? জি আব্বা, আপনার যেটা মত, অউ মতটা আমার। না গো মাই, কথা অইছে গিয়া, আব্বায় দুই চউখ মুজিলিলে তো আব্বা শেষ অউ। তোমার দুনিয়া, তোমার সংসার, তুমি খাইতায়। এর লাগি তোমার মতামতর একটু ব্যাপার আছে, এর লাগি আব্বায় মাতাইতাম আর কি তোমারে। আব্বা, তানরে আমার পছন্দ হইছে। আলহামদুলিল্লাহ গো মাই। ও তোমার মতামত জানার লাগি আর কি আমি মাতরাম, না? দামান আমারও পছন্দ লাগছে। যেমন দামান এবং তার মা গো মাই, খুব বালা। ও আব্বা, কইয়ার, শামসুল ভাই ইতারার লগে যে একটা মাত অইছিল, এই বিষয়ে কিতা করবায়? তারারে কিতা কইবায় আব্বা? ও বেটি, ও যে শামসুলর কথা কই, হে তো বিদেশ থাকে, বাড়িরও তার কুনু খবর রাখে না। দেখ গিয়া হে মনো কয় এখন বিদেশ বিয়া একখান করিলাইছে, এর খবর খানতা বাদ দে গো। আমার যে মাত আইছে ওখানতা আমি রাখমু আতো। আব্বা, বাড়ির খবর লইন না তে কিতা মাতো? আমারে তো বারবার ফোন দেইন, আমি আরো কই আমার লগে মাতিয়া কোনো লাভ অইতো না, আমার আব্বার লগে মাতুক্কা। দেখরাইন কত বড় শাইটা গুলাম। এ বেটি, তোর লগে ফোনে যোগাযোগ করে, তোর লগে মাতে, তার যদি বিয়া করার কুনু খিয়াল থাকতো, তে তো হে আমারে কইলো অনে, "ও চাচা, আমি বিয়া করতাম, আমার আম্মা আব্বারে মাতাও, কিবা মাতো গি যাও, আমি দেশো আইরাম।" ইতা কুনু মাতউ নাই। এ বেটি, তুই বুঝছত না নি? তোর লগে এ টাইম পাস করে, টাইম পাস। এ বিয়া উয়া করতো নায় গো মাই। এরে বলক মার, বলক, বলক। ওই আব্বা, আল্লায় যেতা করইন বালার লাগি করইন। এর থাকি বালা সুন্দর দামান তুমি পাইছো আব্বা। অয় গো মাই, ওখান বুঝছো নি, আমার আতো রাখিলে, আর অনো তোমার বিয়া দিমু আব্বায়। অনো দিলে তুমি সুখে সংসারে বাস করবায় বেটি, থাকবায় ইখান, আরামে খাইবায়, আরামে থাকবায়, কুনু সমস্যা নাই রে। ও মাত আতো রাখছি, ইখান আর আব্বায় ছাড়তাম নায়, কিতা কইছি বুঝছো নি? আর হে যদি ফোন উন দেয়, তারে ওই যে কইলাম বলক, ও বলক মারিয়া রাখি দিও, আর ফোনে যোগাযোগ করতে পারতো না, কিতা কইছি বুঝছো নি? জি। আব্বা, অইলে তোমার লাগি আমার যে চিন্তা অর, আমি গেলে গি তোমার কিতা অইব? আমার আর কিতা অইতো, হায়, আর আমার আর কিতা অইতো? আমার বাবে আমার আল্লাহ আছইন না, আর আছে। ইয়া আল্লাহ, কিতা খবর? আল্লাহ, বালা নি বাবা? ও, বালা আছইন নি? মাই বালা নি গো? জি, বালা। ও, আছি, ঠিক। চেয়ার আনি আনো, তোমার ভাই, চেয়ার আনো। আচ্ছা, বইবো নে বাবা। না, না, সমস্যা না বাবা, আনতে উঠ। হায়, বালা একটা জায়গা বিয়া অইতো, যা গোর আর গোর থাকলো নি। দে, বও বাবা, বও। তো আছো নি বাবা বালা? অয়, আছি আলহামদুলিল্লাহ। কিতা খবর বল আপনারার? না, খবর তো বালা, বুঝছো, ওই যে মাতিছলাম যেখান, বিয়ার মাত। ওই যে ইমন বেটার লগে? জি, জি, ইমন বেটার লগে। ইখান তো মানে একবারে খাসাই গেছে, মানে অইলে বাদি কোনো সমস্যা নাই। অয়, অউক, আমিও চাই অইতো। যেহেতু আমি পরিচয় করাইয়া দিছি, আমার উচিত অইল গি আপনারারে দুই একটা টুমা হুনানি, কথা হুনানি। বাদে কিন্তু সারা জীবন আমারে আপনারা দুষবা, বুঝছইন নি? টুমা? ও বেটা তেরা, কিন্তু কুনু সমস্যা নাই দেখো। না, সমস্যা নাই, আর সমস্যা সবটা ফুরিলাম গি, ইখানো দেখউকা। আমি লই আইছলাম, বুঝছইন নি? অয়। আমি লইয়া আইছি, আর যেহেতু বিয়া অই যার, আল্লাহর হুকুম অই যাউক, আমার ইখানো কুনু সমস্যা নাই। কিন্তু আমি যতখান জানি, ইখান তো অবগত আপনারে করতাম না নি? ও, ইখান তো করতায়। বিয়ার পরে যদি একটা অঘটন ঘটে, আপনে উঠি আমারে কইবা, "ও তেরা, আমারে ইতা, টাটা মাতা কিলা ফালাই দে রে?" ও বাবা, পয়লা তো তুমিও লইয়া আইছো দেখো। অয়। তোমার দেবতা তো আমি তো চিনলাম না। 101টা সমস্যা অইলো গি দামান্দর মাঝে, ইটা তো আমি আগে জানছিলাম না। 101টা সমস্যা? 101টা। দেখছইন তো দোলা ফুক্কা মানুষ, বুঝছো না নি? 101টা সমস্যা। আমার মনে অয় কুনানো বিয়া মনে কয় একটা করছে। আব্বা, তাইন ইতা কিতা মাতইন? আব্বা, জানা ধরছে নায় নি, বিয়া তো অখন অইছে না, সংকেত দিলাম, অখন মানা না মানা তুমার বাপর ইচ্ছা। ওবা, তেরা মিয়া, কিতা কইরায় রেবা, বুঝিয়া তুমি কইরায় নি? আমার ফুড়িরও দামান পছন্দ লাগছিল, আমারও লাগছে রেবা। আর আমি তো আরো কত মাত তুমি লইয়া আইছো, কুনু মুখায় কুনু মাত আতো রাখছি না রেবা। একটু তা বুঝো তুমি, বালা ইলা দেখো কেমনে কিতা করতায়। না, তে দিলাইন, দিলাইন। না, দিলাইন না, না, দিলাইন, না। সমস্যা কিতা? ও। আচ্ছা, আপনে যেতা কইরা ইতা একবারে হাছা নি? তারা আমার শত্রু নি, আমার শত্রু নি তারা? আমি তারারে ইখানো লইয়া আইছি না? ও বেটা। অখন চিন্তা করি দেখলাম, ইয়া আল্লাহ, নিজর দা নিজর পাও। রাস্তা বাদি যখন যাইবা, ওটা ওলা কিতা বেটা, হতিনর ঘর করতো নি আমার ফুড়িয়ে? বুঝছি রে। আমার কইলজাটা কিতা কইবা, আপনার খুব কাছে একবারটা। না, না, ঠিক ইখান আছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে রে। ওটা খারাপ মাতো না। দেখো, 101টা বুলো কথা, মাত্র তো একটা কইলাম, আরো 100টা তো রইছে। ও বাবা। এগুলো তদন্ত করতে দেইন বা আপনে। না, না, তদন্ত না, করুক। আর কাম নাই। আর কুনু তদন্তর দরকার নাই রেবা, তুমি যেহেতু আইয়া কইলাইছো, তুমি তো আর আমার বুরাই করতায় নায়, বালাই ছাড়া। আমি একবারে বিয়া বাদ, আমি অখন অউ গিয়া না করি। না, ও ইমন ফুয়া কুত্তারে। আমি ওটারে ইতা কিতা বা জল্পনা কল্পনা করি, কুনানো বউ রাখছো। আমারে অত ডিমার মারে, ও ডিমার মারে। মাই গো, দেখছো? ওই ডিমার মারে, ভাই, ডিমার মারে। কত বড় লুচ্চা, আপনে চিন্তা করছইন? চিন্তা করছো তুমি? ইতা দুশ্চরিত্র বেটাইন্তরে আমি জীবনে বিয়া করতাম না। মাই গো মাই, বাদে আমি হতিনর ঘর করতাম নি? আব্বা বালা অইছে, না, আগে জানি লাইছি। আগে ভাগে জানলে যে খুব বালা অইছে। ও বাবা, আমি ইখান না করি দিমু রে। আর আমি আনমু নে সৌদি আরবি দামান। সৌদি আরব থাকে। কুনু সুরত লন্ডনি আনা যায় না নি? না, এই যে ডেকোরেশন তোমার তান, লন্ডনি সব বাদি চায়, বুঝছো নি? বুঝছি রে, বুঝছি। আর তুমি বালা দামান অগু পাইলে লইয়া আইও, তুমি তো আমারে ছাড়াইবা না রে, না বাবা। অউ জিনিস, অউ জিনিস, বুঝছো নি? যাউক, বালাই করলা আল্লায়, আবু রইলে বন্দার। ও দেউকা চাইন, ইখানো যদি যাইতো গি, বালা যদি অই যিত তে কইলায় নে আল্লায়। আর অখন যেই দেখলাম না ওলা কেরেঙ্কাল, তার মানে তো কেরেঙ্কাল। বাবা, আমি তোমারে তুকাইলাম অনে। তুকাইলায় নে, অউ জিনিস তো, আর কিচ্ছু না, বুঝছো না? ঠিক আছে রে। ফিকা চা পারলে ফুটা দেউকা। যা। জি, আচ্ছা। তো ডাল চিনি দিয়া দিয়া পুরা চা দিলা। ও যে সিদ্ধান্ত নিছো না, আপনার লাভ হইছে না লস হইছে? আমার লাভ হইছে রে। আমি আপনার শত্রু না বন্ধু? না, তুমি আমার শত্রু না রে, তুমি আমার বন্ধু। ও জিনিস, ও বুঝছো না। ও বেটা, আমি ওখানে বন্দি না করে দিব। আমার এই বিয়ার দরকার না, বিয়া পরে একটু দিও। পরেও না করুক, আই, আচ্ছা রে। সমস্যা নাই। ফুড়ি কত সুন্দর। ওই, আমার ফুড়ি সুন্দর না? কত সুন্দর না? আর আমি রে গরিব মানুষ, বুঝছো ও। আমি চাইলাম যদি ভালো একটা গরু তুমি মারতে এ রে, পারো। ইগে তো আপনার, আপনার তো সারা বদন কালা। ওই। ইগে দেখা যায় কিচ্ছু পাইছে না আপনার। আমার কোনটা পাইছে না, সবটা তাইর মার। মার পাইছে, মার। ও, আমিও তো কই, এ? তাইর মার সবটা পাইছে। গোবরর মাঝে পদ্ম ফুল ফুটি গেছে। গোবর উদ্যম। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। ওই। একবারে সেরা তো বিয়া আল কালা। খাতরা লাখান কালা আপনি মানুষ, ও, আচ্ছা, আচ্ছা। আমার কিন্তু ফুড়ি, কত ফুড়ির সুন্দর। মানুষ সুন্দর আছে। সুন্দর আছে না নি? তাই না আপনার বিয়া করলা কিনা? ইয়া আল্লাহ, বিয়া করলা আর কইরা ও, মন মজি গেছে। মন মজি গেছে। বুঝছি। ও ইমন ভাই, ইমন ভাই। কে? ভাই, নুর ইসলাম। কিতা অইছে? কুনু দরকার নি? দরকার তো ভাই, বেড়াছেড়া তো লাগি গেছে। বেড়া লাগি গেছে? ও। কিতা বেড়া? কইনার বাপে কইছে, ইনো বিয়া অইতো নায়। বিয়া অইতো না, কেনে? না। ইখান তো আমি কইতাম পারতাম না। কেনে? ইখান বুঝলা না নি, মা। ও যে তেরা মিয়া তুমি রাগ দেখাইছলায়, ও রাগর কারণে গিয়া বেড়া লাগি গেছে তেরা মিয়া। রাগ কিতা আমি একবার দেখাইলাম, তুইও তো দেখাইলে না। তুমি দেখাইলায়, তুমি রাগ দেখাইয়া মাতলায়, বাদে না আমি তুমার দেখা দেখি একটু মাতলাম। আমি কই রাগ দেখাই? হে যে কাম করছে, রাগর কাম করছে না, তুই ক চাই। আচ্ছা, বুঝছি, বেড়াটা লাগলো কিলা? কিলা বেড়া লাগছে, অন্য দিকে করো। তানরে দিকে করো, কিলা বেড়া লাগছে। তাই রাগ দেখাইয়া মাতছো, উল্টা পাল্টা মাতছো, এর লাগি বেটা গিয়া বেড়া। ইমন, ওকে তো মাতলে বেটা, তুই তখন আমার দুষলি রে সব, তুই মাতছস না, তুই মাতছস না, তেরা তেরা, তুই যদি আমি কই তেরা তেরা মাতলাম গো? তুই যদি জানোস যে বাপ গোলা আজরাইল, তো আমারে মাতবার দিতে না আসলে, তুইও মাততে না আসলে। আমি মাতলাম কই, আমি দুই একটা কথা তুমার লগে খালি ইয়ে করলাম। অখন কিতা করতাম? কিতা করা যায় আমার চিন্তা কর। আচ্ছা, ও বাবা, ও বাবা, কইনার বাপে কিতা কইছে? কইনার বাপে কইছে, তুমার চলাফিরার মাঝে 101টা ভুল, তুমার গেছে বেটার ফুড়ি বিয়া দিতো নায়। আম্মা, আমার চলাফিরার মাঝে 101টা ভুল। আচ্ছা, মা, কও চাই, তুমি ছোট থাকি বড় করলায় আমারে। আমার মাঝে কুনু ভুল পাইলে? পাইছি তো। ওই যে তেরার লগে তুই তেরা তেরা মাতিয়া বেড়া লাগাইলে, বেড়া লাগাইয়া তোর বিয়া তুই ভাঙলে, হেষে আমারে আবার দুষরে। ও আচ্ছা, বুঝছি, ওটাই বেড়া লাগছে, নায় নি? ওই, ওখান থেকে বেড়া লাগছে, ওখন কিতা করা, ওখান তা ক চাই। ওখন কিতা করতে হয়, কাটা দিয়ে কাটা তুলতে হয়। কিলা বেটা? কিলা জানো না নি? কিলা? ওই যে শায়লা গো টুকনি আছে না নি? শায়লা গো টুকনিরে যদি আনো, তে তেরার লগে একটা বাড়ি লইব। হাসা মিছা মাতিয়া, দেখবায় নি একটা না একটা দিক লাগাই দিব। কিতা শায়লা গো টুকনি। বাড়ি কুনানো? বাড়ি হইলে গিয়া ওই আমরার উত্তর পাড়া, মুঙ্গলি পাড়া উত্তর পাড়া। উত্তর পাড়া বেটি থাকে। বেটিয়ে যে মাত মাতে গো মাই, খেসমা ফুড়ির লগে 80 বছরের বেটার বিয়া লাগাইয়া দিলায়। বেটিরে যদি আনো, বেটি হাসা মিছা মাতিয়া নাই নি, একটা দিক লাগাই দিব। ও বেটা ইমন, তুই যা বেটার লগে বেটির বাড়ি গিয়া মাতিয়া আয়। আমি একলা গেলে মাতলে অইবো নি? তুমিও যাইতে অইবা তো, গিয়া হাসা মিছা মাতিয়া বেটিরে গিয়া মাতিয়া বুঝাইতে অইবা। ও হুনো, আমি হাসা মিছা মাততাম কেনে বেটা, তোর কোনো বাপ বুদ্ধি কম আছে নি কিতা? ও একটু আগে কইলায়, আমার মধ্যে একটা 100 দোষ। ইয়া আল্লাহ, ইতা তো গুছায় কইলিছি, কেনে তুই বুঝস না নি? মায়ে একখান কথা কইতে পারে না নি, কেনে তুমি ধরিয়া রাখি দিতায়? সব সময় গুছা করি, সব সময় গুছা করলে অইবো নি? ওখানে এমন একটা কামর মাঝে পড়ছি, আটকিছি, ও কাম খানে উদ্ধার করতে অইবো। ওই, ওই, ওখানে আগে উদ্ধার হইতে অইবো। তে কিতা অখন যাইতা নি আপনারা? ওই, ওই, অখন যাইনি, দেরি করতাম না। তে চলো কা। ও বেটি, মরো, মা, দরজা খান লাগাইও। আটো। বাড়ি তুই বলি বাড়ি, জোয়া মিলবো, মিলবো। ইয়া আল্লাহ রে গো মাই, তুমি আমারে মাতবার দেও। ও মাই, আচ্ছা তুমি আগে আমার কথা হুনো রে গো মাই, আমার কথাটা তো হুনতায়। আচ্ছা, একটা বার আমার কথা হুনো। আগে তুমি আমারে কও যে দামান কিলা অইতো? জুয়ান অইতো, না বুড়া অইতো, না কচি ফুয়া অইতো? ইয়া আল্লাহ রে গো মাই, দামান রাজি অইবো তো অইবো, আবার বাফও ডাকবো। রাজি অইতো না কেনে? ই রাজি করার দায়িত্বটাও তো গো মাই আমার। অউক না তে টেরা। টেরা অইলো করি কিতা অইছে, হে? টেরা ফুরিন্তর কিতা বিয়া অয় না নি? আদিল কিলা, দরকার অইলে আমি তারারে ইখান বুঝাইমু যে বিয়ার পরে যদি জামাইর ভালোবাসা পায় না নি, ইতা এমনেউ চউখ টেরা থাকি সিধা অইযিবো। কিতা কইলা? আগের দুইটা দাঁত নাই? সমস্যা নাই, তাতেও কুনু সমস্যা নাই। আমি দরকার অইলে দামানরে বুঝাইয়া কইমু যে তাই লাজুক বেশি, আর তাইরে কইমু মাততো না, তাই মাততো না। তাইরে যতটা প্রশ্নর উত্তর জিকার করবো না নি, সবটার উত্তর আমি দিমু। সে চিন্তা কিতা? তুমি কেনে গো মাই চিন্তা করো? আমার উপরে ছাড়ো না, দেখো আমি কুনানো যাই। অইছে নি, এখন খুশি নি? আর অখান কথা, যেদিন আমি দামানরে লইয়া আইমু, এদিনই আমার আতো তুমি 3000 টেকা দেওয়াগি লাগবো। আর যেদিন ডেট ফিক্সড অই যাইবো যে বিয়ার দিন তারিখ পড়ি যাইবো, এদিন কিন্তু তুমি আমারে 10000 টেকা একবারে দিলাইতে অইবো না মাতিয়া। বুঝছো নি গো মাই? আমি আইলে কিন্তু বেজুজ লাগাই দিমু, তাইলে কইরা মুখে আমার কথা হুনিয়া চলিও, রাখি। কিতা করায় বা, নিবিটি ভালা নি গো? ওই ভালা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ওই আইনি গো, এই নি বা? ইয়াল্লা গো মাই, আমার ফুয়ার লাগি একটা কইনা চাইছিলাম, বুঝছো নি? যে তেরা ঘটক যে জানি, ওকে বেড়া লাগাইতে আর কি, তুমি বুঝাই কও বা। ওই, ওই। তেরা ঘটকে গিয়া ইনো একটা পেচ লাগাই দিছে, বুঝছেন না নি? ওখন অগুতারে পেচ ছুটাইয়া আপনে ও বিয়াটা একটু কনফার্ম করিয়া দিতা, তো তারা খুশি অইবা আপনার উপরে। কেলা কইন দামান নি? আমার ওই এই ফুয়া দামান। ওই, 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 ওই। ইতা পারতাম না কেনে? ইতা তো অইলো মামুলি ব্যাপার, কচু পাতার পানি। টুঙ্কার লগে তেরা যাইবা কই আর বেড়া যাইবা কই? কিতা কথা আছে কইছিলাম না নি? ইনো আইলে কাম অইবো, একটা অনা পাইছো নি অখন? ওই রে বাবা, বুঝছি। হুনছো নি গো মাই? হে হাওলা লাগাইয়া দিলো, সবটা রেডি উডি করলো, আমরারে আনিয়াও দেখাইলো, নিয়াও দেখাইলো, সবটা ঠিক করার বাদে অখন এমন গিরিঙ্গি লাগাইছে, কুনখানো কিতা উদ্দেশ্য পাইছে কইতাম পারি না। অখন চায় খালি বিয়াটা ভাঙ্গাইতো, বিয়া ভাঙ্গাইতো। তুমি পারবায় নি গো মাই, অখানটা সমাধান করি দিতায়? বিয়ার দিন তারিখ সকলটা ঠিক অইগেছিল, এমন এক বেড়া লাগে অখন কইন্যার বাপে কয় বিয়া দিত না। আত্মীয় স্বজন মোটামুটি জানাজানি অইগেছে রে গো মাই, মান সম্মান বাঁচানি দায়। ইগু জাতর খারাপ, ইগু খারাপের ঘরের খারাপ, ইগুর কথা আমার কান্দাত মাতিও না, ইগুরে আমার বালা করি চিনা আছে। তেরায় খালি বেড়া লাগায়, হের বেড়া লাগানি আমি বার কররাম। আচ্ছা কওছাইন, বিয়া কত দিনর ভিতরে অইতো? ও ফুত, ডেট কোন দিন ফালাইতায়? ও আম্মা, আগর ডেট থাকি যাউক গো জাগাত, আগর 13 তারিখ, ও ডেট বহাল থাকি যাউক। আচ্ছা, আচ্ছা, সমস্যা নাই, তে তো ঠিক আছে সপ্তাহ নানি। ওই রে ফুত, 13 তারিখও থাকি যাউক ডেট। আচ্ছা, সমস্যা নাই, আমার নিয়ম কানুন সম্বন্ধে তারা জানইন নি? ইতা সমস্যা না, জানা লাগতো না গো মাই। তুমি তুমার পাইপ কজি গুফাওয়ারি গুফাইবায় গো মাই। না গো মাই, আমি ইতা মানি না। ও তো তেরায় অইলাখান বিয়া অওয়া ঠিক করিয়া দিছে, ফরিকে অখন তুমরা তেরারে চিনো না। ফরিকে আমি অইলাখান ঠিকঠাক করিয়া দিমু, আমারে তে তুমরা চিনতা না গো মাই। না, না, তুমি ভুল বুঝরায়। আমি কই, তেরারে কইছি তার ফিস দিমু, তো আমরা ইনু বিয়া করাইতাম গো মাই। আমরা বাকি, বাকি কাম, তেরারে আমরা বালা করিয়া বুঝাইয়া কইছি, বেটার ফিস তো আমরা দিমু। বেটা তো বিয়া ভাঙ্গানিত লাই। হে কিতা করছে ভাইসাব না করছে, ইতা আমার জানার বিষয় না, ইতা আমি জানতাম চাই না। আচ্ছা, বুঝছি। তো তুমার নিয়ম কিলা, কইলাও। অত, অত আইছইন জাগা। কইলাও, কইলাও, সমস্যা নাই। আমি যেদিন, অখন গিয়া যদি আমি বিয়ার মাত একবারে ঠিক করি আই, যদি বিয়ার মাত একবারে কইন, অখন যদি আমি তারার বাড়িত যাই গি, আর নগদ আপনার বাড়িত আইমু, আপনে আমারে 3000 টেকা। আচ্ছা, দিমু, ইতা সমস্যা অইতো না। আর যদি বিয়ার ডেট উট একবারে ফিক্সড করি লই, আপনে আমারে 10000 টেকা। আচ্ছা, আচ্ছা, তো এই তো মোর বুঝলাম। 13000, ই বেজুর কেনে? একটা জুরে নেও, 12000 নেও, নাইলে 14000 নেও। না, না। দরকার লাগলে বেটির 15000 দিবায়। আমার বিয়াই নইতো। ভাই, মাতছো না। তুমি যেলা অয় রে গো মাই অলা আগাও। আরে, আগে কুনু টেকা পয়সা দিতাম নায়। তুমি আগে গিয়া মাতিয়া তারারে বিয়াত রাজি করাইবায়। তে আর আমারেও পাইতা না আপনারা। তোরে বেটা, তুই আর বেড়া লাগাই দিলি। আমার কথা অখন বুঝছো আর গো? আমি তো টেকা দিলাইতাম নি। আরে, আমার কথা অখন, আপনে পারবা নি? আমি তো কইছি আমি পারমু, আমি আইজকে যাইমু ফুরির বাড়িত, আপনারা না, না, আপনার বাড়িত, তুমি যাও। যাইগি, আইমু, আপনারা আমার তুমি মাতিস না রে বা, আমি দিমু টেকা। দিমু রে ফুত, তুমি যেলা পারো, অখান সমাধান করি দেও, আমি দিমু তুমার টেকা। আইচ্ছা গো মাই, আইচ্ছা। তুমি কে হে? তুমি কে? অউ যে মাঝে দিয়া ইয়া মাতরায়? ইয়াল্লা গো মাই, আমি তারার গাড়ি চালাই গো মাই, আমি রায়বার উবার নায় গো মাই ইতা। ও, বুঝছি। কেনে জিগা করলাম গো মাই জানো নি? অইটা বিয়ার আগে নানি, ডাইনে বামে নানি, খালা, মামু, চাচা, কত গুতা কয়। আর বিয়া অওয়া ঠিক অই গেলে, বিয়া অই গেলে পরে গিয়া আমার দরজাত গিয়া খালি টুকাটুকি করইন। রাইতে ঘুমাইবার দেইন না। কেনে? আমার বাট দেও তে। ও আইচ্ছা, তে ইতা সমস্যা নাই, হে বাট চাইতো না, হে আমরার ড্রাইভার, বুঝছো নি? তুমি তুমার গুন পাইবায়, ইগুন চাচির কাছ থাকি নিও, কুনু সমস্যা নাই। আইচ্ছা গো মাই, আইচ্ছা। পারবায় নি তে? কেনে পারতাম না ভাইসাব, হে, আমারে দেখতে কিতা ইলাখান মনো অয়? আপনে কইন্যার বাড়ির এড্রেস দেন। এড্রেসটা দে রে ফুত, কইন্যার বাড়ির এড্রেসটা দে। অউ যে আমরার গাউর রজব আলী আছইন না নি? অউ তাইনর ফুরি। ও আল্লা, অউ যে বাটি মুটি লইয়া সাদা ফুরি, গটি মুখি বেটি। না, না, সুন্দর আছে, গটি মুখি না, সুন্দর মুখি, বাটা মুখি। হে, চিনি ভাইসাব, চিনি। আইচ্ছা, আমি যাইরাম। ও চাচি, 3000 টেকা নানি রেডি করি রাখো। না, আমি আইয়াউ নিমু। ইতা মাতন লাগছে না তুমার, রেডি আছে, রেডি আছে। বিয়া যদি ঠিক করিলাইন না নি আপনে, আইয়াউ টেকা নিবা গি আম্মার গেছে, ঠিক আছে? অয়, অয়। বিয়া দিন তারিখ যখন ঠিক করমু, তখন তো আইয়া 10000 নিমু। অখন যে কইন্যার বাড়িত যাইরাম, আইয়া টেকা নিতাম। তারা রাজি করাইয়া আইলে নিবা নে। অয়, অয়। ভাই, আপনে মাতইন না যেন। আইচ্ছা গো মাই, তুমি যেলা অয় অলা আউগাও, চাচিয়ে কইছইন না নি টেকা দিবা। অয়। টেকা পাইবা নে, টেকা চিন্তা করিও না। আইচ্ছা গো মাই, তে আমি যাইরাম। গো মাই, জানাইয়া খবর খান কিন্তু, তুমার আশায় আমি থাকমু কিন্তু। আইচ্ছা গো মাই, আইচ্ছা, ইতা সমস্যা নাই। ও ভাইসাব, আপনে ই ফুরির কিতা দেখিয়া পাগল অইলা, হে? টরই মরই বেটি। ও, বুঝছি। দলা চামড়া দেখিয়া নায় নি? ইয়াল্লা, ই কিতা কইন আপনে? তাই তো সুন্দর আছে, খালি দলা চামড়া নায়, আমার আম্মারও পছন্দ অইছে। বুঝছইন নি, ডৌল গতরেও সুন্দর আছে। ও, বুঝছি, মায়া লাগে, মন মজে গেছে। আইচ্ছা, আইচ্ছা। আমি যাই তাইলে, তার বাড়িত গিয়া মাতি। ও, বাতো, বাতো। অখনো যাইবা গি নি? ইয়া আল্লা, আমি কইমু নি, আপনারা আমার আতো একটা কাম ধরাইয়া দিলা, আমি অখন যাইমু, গিয়া দেখি আইমু, মাতি আইমু। যাও গো মাই, যাও, আইচ্ছা, যাও। আইচ্ছা, ঠিক আছে। যাও, যাও। আম্মা, আমরা যাই। আইচ্ছা। মন মজি গেছে, এগুলো দেখাত গেছে, গেছে, একটা টিপা মারছে, টিপা মারছে, অত্যাচার গেছে, বেটা, অখন পাগল অই গেছে, দিওয়ানা অই গেছে। যাইরাম, তুই যেখানো বিয়া ভাঙ্গাইছস, আমি ইকানো বিয়া জুড়া লাগানিত যাইরাম। বুঝতি না কেনে বে? তুই যেখানো গিয়া বিয়াটা ভাঙলি, আমি ইকানো জুড়া লাগানিত যাইরাম। জুড়া লাগানি তো আমার কাম। বুঝলাম না বে, কুনানো আমি বিয়া ভাঙ্গাইরাম আর তুই রেডি করাই দিরে। ওরে বাফরে বাফ, আমার উপরে দি টক্কর দিরে নি তুই? এ? ইয়া আল্লা, অখন দুই দিনর ছাগি, বাতরে কছ অন্ন বে। এই, গলা নামাইয়া, দুই দিনর ছাগি কারে কছ? কুনানো টুকা মারে গিয়া, অখন ক। হে? কুনানো টুকা মারে? আমি কুনাকানো টুকা মারাত যাই না, কাম আমার কান্দাত বইয়া আয়। তোর লাখান গিয়া তুকানি লাগে না, জানোস নি? আমি কুনানো তুকাইলাম বে? জাগায় জাগায়। এ দাইয়ুসনি বুড়ি, আমি কুনানো তুকাইলাম বে? এ দাইয়ুসনির ঘরো দাইয়ুসনি, আমি কুনানো তুকাইলাম? এই, মুখ সামলাইয়া, গিয়া কছ না নি? ও বা চাচা, আপনার ফুরিরে বিয়া দিতা নি? বালা দামান উমান দেখতাম নি? মিডিল ইস্ট আছে, লন্ডনি আছে, দিতাম নি? কছ না নি? এ দাইয়ুসনির ঘরো দাইয়ুসনি, তুই কিতা মানষর গেছে যাস না? তুই কনা মিয়ার বাড়িত গেছত না? এ? দামান অইলো গি উগান্ডার, আর গিয়া কইছত না লন্ডনি? উগা ফকিন্নির ঘরো ফকিন্নি, অতা পাইছত নি? কুনানো, কুনানো অখন টুকা মারাত যাইরে, অখন ক। ওই হুন, রজব আলীর বাড়িত যাইরাম। অউ যে বিয়া মাতিয়া উতিয়া দিয়া, এসিগা তোর কুন স্বার্থত আঘাত পড়ছে, এসিগা বিয়াটা ভাঙ্গিলাইলি। আমি অনো যাইরাম, গিয়া জুড়া লাগানিত যাইরাম, হিকানো গড়িয়া আইমু। তোরে কওয়া লাগবো নি বে, খাটাসের খাটাস কুনানোর। ওরে বাফরে বাফ, অলা ফাকনি অইছো নি গো তুমি? উগা জামাই খাউরির জামাই খাউরি। আমি যেখানো টুকা বওয়াইছি, অখানো গিয়া তুমি টুকাইরায় নায় নি, ইলাইতে পারবে নি? পারবে না নি রজব আলী বেটারে ইলাইতে? তোর ফুক দিলাম, তোর বাফর ক্ষমতা, ইলা, ইলা গো জামাই খাউরি, হে? এই, জামাই খাউরির ঘরো জামাই খাউরি কারে কছ, হে? আল্লার মাল আল্লায় নিছইন গিয়া। আর তুই কিতা, হে? তোর বউয়ে যে তোরে ফালাইয়া থইয়া গেছে, ইখান দেখি কছ না। ইতা মান অভিমান চলে সংসারো। এই, মান অভিমান চলে। মান অভিমান চলে। ছি, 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 ছি। আমার মান অভিমান কতদিনের থাকে? এই, আমি ধরি দিমু তোর। এই, গলা টিকটি মারি ধরি মার। এই, মারিলিমু কইলাম, ছাড়ি দে কইলাম, ছাড়ি দে কিন্তু, এই, জুয়ান বেটার শরীরো আত দিলাইছ, মারিলিমু কইলাম। এই, তোরে কাটিয়া টিক্কা টিক্কা করমু, তুই কিতা কইছস? কত বড় সাহস তোর, তুই আমার জামাই লইয়া মাত মাতস, হে? আল্লার মাল আল্লায় নিছে, কি জানো? চিনছস তুই? দিলাইমু ধরি ঠুসে কত। তুই কিতা মারবে? এই, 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 জুতা দিবাই দিলাম, জুতা দিবাই দিলাম। জুতা দি মারিস না, জুতা দি মারিস না। কত বড় শয়তান, এই। তোর বউ কিতা, তোর মান অভিমান যদি চলতো, তে মানুষের 1 সপ্তাহ থাকে, 2 সপ্তাহ থাকে, হে? তোর বউ গিয়া 2 বছর লাগি আমি দেখবা, লগে তাইর সম্পর্ক আছে। ছি, ছি, ছি। পুলিশ, ছি। ওই বারইছে। এর লাগি তাইরে আমি তালাক দিমু তো। বারইছে নি, বারইছে নি, বারইছে নি? তো। এই, জুতা মুরগির লইলি কি বলা? মানে জুতা লইলি তো তুই। তো আমার জুতা আছে। চিনছস নি তুই আমারে? তুই আমারে মারছিস। তুই আমারে মারছিস। মুরগির গলা, মুরগির গলা। এ বাড়িত আছইন নি? ও চাচা, চাচা। হ্যাঁ? এরে, দাও বেটি বইন। কিতা? ইয়াল্লা, ভালা আছইন নি? অয়, ভালা আছি, তুমি ভালা নি? অয়, ভালা আছি। চাচা? আব্বা, আব্বা তো একটু বারইয়া গেছইন। ও, বারইয়া গেছইন নি? ও। কোন সময় আইবা? আইবা, এখন আইবা। আইবা নি? ও। তে আনো, চেয়ারটা আনো তো, ইয়াল্লা। ও, আচ্ছা, আচ্ছা, দিয়ার, দিয়ার। তো কিতা কররা? আপনার শরীর তো ভালা আছে নি? অয়, আমার শরীর ভালা আছে। চাচারে তুকাইয়া আইছলাম। কেনে? আব্বার লগে কুনু দরকার ওখান নি? না নতুন কুনু খবর আছে? আর খবর তুকাইরায় গো বইন তুমি। বাঙালে তো তরমুজের মজা বুঝে না। যুদি তরমুজের মজা বুঝতো, হে, তে নাকে মুখে তরমুজ খাইলো নে। ইখান কেনে কইরা? ইয়াল্লা গো বইন, কেনে কইরাম বুঝরায় না নি? অউ যে তুমার বিয়া ঠিক অইলো, হে, ইমনের লগে। আর কইবায় না, ই দুশ্চরিত্রর নাম আর মুখো লইও না। তার বউ থইয়া হে আইছে আমারে দেখাত, কত বড় খবিছ দেখরায় নি, চিটার বাটফার। এমনে নি গো বইন, আমি কইরাম যে বাঙালে তরমুজের মজা বুঝে না। যে মানুষটায় পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ পড়ে, তাজ্জুদের নামাজটা পর্যন্তও ছাড়ে না, হে, তুমরা কিলাখান ভাবলায় ই মানুষটায় ইলাখান নটিয়ালা করবো, হে? একটা মাইনষে আইয়া কইলো আর মানুষটার কথা বিশ্বাস করিয়া বই রইলায়। হে? আহা, তুমি ইতা কিতা মাতরায়? আর কার নামে মাতরায়? হে কিতা হাছাউ কুনু বিয়া করছে না নি? ইয়াল্লা গো বইন, ইতার লাগিউ তো কই, বাঙালিয়ে না নি তরমুজের মজা বুঝে না। অউ তো তেরায় বেড়া লাগাইছে না নি, হে? তেরায় তো বেড়া। তাইন বেড়া লাগাইছইন? তাইন হাছাখান আইয়া কইছইন, নাইলে কত বড় ক্ষতি অইলো নে আমরার। কিতা হাছাখান কইলিছইন, হে? কিতা হাছাখান কইলিছইন? তেরায় গিয়া কিতা করছে জানো নি? কালা একটা বেটিরে চাইরো উঠিয়া ইমনের গলার মধ্যে ঝুলাইয়া দিলাইতো। 2 লাখ টেকা কন্ট্রাক্টে লইছে। আর অউ আইয়া আজকে তুমরার বাড়িত আইয়া হাছায় মিছায় তিনখান বানাইয়া কইয়া তুমার বিয়াটা ভাঙছে। আচ্ছা, তুমি ইতা হাছাউ কইরায় নি? ইয়াল্লা, মিছা মাততাম কিতার লাগি, কও চাই? ও সোনার মাই গো, কত বড় ডাকাতি করছে, কত বড় শয়তান। ইয়াল্লা, এর লাগি তো দেখছি মুখর মাঝে একটা মানে শয়তানি শয়তানি ভাব, দেখরায় নি? আচ্ছা, তুমি একটু বও, আমার আব্বা আইউক, আমার আব্বারে একটু বুঝাইয়া কইবায়। আমি তানরে প্রথম দিন থাকি দেখার বাদ থাকি আমার যে ভালা লাগছে, তান মুখেদি চাইয়া বুঝা গেছে না, তাইন যেন বিয়া এখান করছইন। আমি আব্বারে তো শরমাইয়া কইছি যে, "আব্বা, আমি বিয়া করতাম না।" তানরে আমার এমন ভালা লাগছে, আমার কাছে লাগের আমি তানর হতিনর ঘর অইলেও আমি করতাম। বুঝছি তো, খালি তুমার নি, ফুয়ারও তো মন মজি গেছে তুমারে দেখিয়া। বুঝো না কিতার লাগি? কত বড় বেড়া লাগাইছইন তাইন আইয়া, আইজ আমার আব্বা আইউক্কা। আজকে আব্বা আইউক্কা, না বুঝি আমি তান ডিসিশন দিলাম। কত বেড়া লাগায়, হে জাগায় জাগায় বেড়া লাগায়। বিয়া ভাঙ্গি গেছে নি অত বিলে? কিতা বিয়া ভাঙ্গি গেছে? তানরে খবর দিলাইবা নি গিয়া আবার? কিতা খবর দিতা? আমি ই জাগার মধ্যে আইয়া ঢুকি গেছি, আর হেরে ঢুকবার দিমু নি? এ আত পাও বাইরাইয়া ভাঙ্গি আনি দরগাত বওয়াইয়া রাখি দিমু। আল্লাহ। আর মাইনষর বিয়া লাগাইতো না, অউ দরগাত বইয়া বইয়া ভিক্ষা কর। কত স্বপ্ন দেখছি আমি তানরে লইয়া, আর তাইন তো শুনাইয়া বেড়াটা কিলা লাগাইলা, আর আমার আব্বা বিশ্বাস করছইন, আমার কাছে একটা ডাউট লাগছে। তো দোষ, তুমরা কেনে প্রশ্রয় দেও, কেনে লাঠি দি, ঝাটা দি বাইরে এক বালতি আসলে আমি আমার আব্বারে ডরাই না নি, অউ কইতাম পারছি না যে আব্বা, লাগলে আমি হতিনর ঘরো করমু, তবু আমি তানরে বিয়া করতাম চাই, আব্বারে ডরাইয়া কইছি। আচ্ছা, একটা কথা হাছা করি কও চাইন, ফুয়া যে তুমার প্রতি এত মজা মজিছে, হে? ফুয়ারে দেখাদেখির সময় কিতা করছিলায়? অউ যে তুমরারে দেখাদেখি করানি অইছে, তখন কিতা ফুয়ারে অইলাখান চউকটিফা একটা মারছিলায়? ধুরো, ইতা কিতা যে মাতো। আমি কিলা মারমু? আমার আব্বা কান্দাত। অইলে গো বইন, শরম নাই বেচারার। মার কান্দাত বইয়াউ আমারে চউকটিফা একটা মারিছে। বুঝছি, বুঝছি। তার লাগি তো হেরে আমি দেখিয়াউ কইছি যে মন মজি গেছে। মানুষটারে আমার যে ভালা। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। বইন, বইন। না, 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 বও, বও, তুমি বও। ভালা আছইন তো? জি ভালা। আপনার শরীর ভালা নি? অয়, ভালা গো মাই। ও, ঠিক, তুমি খবর টবর আছে না? খবর তো ভালা, কিন্তু তুমরা তো বুড়াই করলায়, হে? তুমরা বাঙালিয়ে না নি তরমুজের মজা কুনুদিনও বুঝতায় নায়। ও বেটি, আমরা বাঙালিয়ে তরমুজের মজা বুঝতাম না, তে কিতা, আমারে একটু ভাঙ্গিয়া কও। কিতা ভাঙ্গিয়া কইতাম? অউ যে বিয়ার মাত মাতলো, ইমন যে এক ফুয়া যে, ও এ রে বাবা, মাই, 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 তো মুখখানটা বন্ধ করো। ই ফুয়ার মাত আমার লগে চাইয়া আব্বা, তুমার মুখখানটা বন্ধ করো, তুমার দোয়াই আল্লার, মুখখানটা বন্ধ করো, মুখখানটা বন্ধ করিয়া তাইন কিতা মাতরা অখানতা আগে হুনো আব্বা। অউ যে তেরা, উঙ্গা তেরার ঘরর তেরা কত বড় বেড়া লাগাইছে আব্বা। পাঁচ ওয়াক্ত নমাজ পড়ইন তাইন, তাহাজ্জুদের নমাজ পড়ইন, কত নম্র ভদ্র বিনয়ী একটা ছেলে। অউ ছেলেরে তাইন আইয়া কত বড় নষ্ট বানাইলা তুমার সামনে আব্বা। অউ তেরা। তেরা? কিতা গো, তেরা কিতা, কিতা? কও, তুলিয়া কও। ইয়া আল্লাহ, চাচা, আর কিতা কইতাম, হে? ফুড়িয়ে তো অর্ধেক কইও দিলো। কইছে না নি? কইছে। ইয়ে না নি, আর একটা ফুড়ির কাছ থাকি, কালা ফুড়ি ফুয়ার গলার মধ্যে ঝুলাইয়া দিলাইতো। 2 লাখ কন্ট্রাক্ট। 2 লাখ টেকা কন্ট্রাক্টে লইছে। ওইটার লাগি ওবায়দি আইয়া ফেসফুস মাতিয়া, একখানে তিনখান মাতিয়া বিয়াটা ভাঙছে। বুঝছি, ও মাতখানতা তো হেও লইয়া আইছিল বেটি, আইছিল না নি গো? আচ্ছা, আব্বা যে সাথে এখন সবতার বাদে, চাচা, দেখইন, আপনার ফুড়িরও না নি মন মজি গেছে, আর ফুয়ারও মন মজি গেছে। এখন তারা দুইজনের মন যখন মজি গেছে, কেনে রাজি অই যাইন না কেনে? ইনো কুনু সমস্যা নায়, তুমি যেহেতু আইয়া কইছো মাইয়া, আমি বিয়া আবার রেডি করিলিমু, কুনু সমস্যা নায়। তুমি খালি চাচার লগে থাকিও। আমি আছি, ইতা লইয়া চিন্তা করবা না, আছি দেখি তো আপনার বাড়িত আইলাম। ঠিক আছে, ঠিক আছে বেটি। ও বেটি, ও বাই, হুনো, চাচায় কিতা কই। আমি তো বুঝছো নি, তেরার কথাত ফট করি না করি, বুঝছো নি? ওখান তো না করি তো আর এখানো বিয়া অইতো নায়। ও ফুয়া গুতা রাজি অইব নি আবার? ইয়া আল্লাহ, চাচাজি, কিতা মাতইন, হে? ফুয়া রাজি অইতো না? ফুয়ার চৌদ্দ গোষ্ঠী রাজি অইব। খালি আমার উপরেদি ছাড়ি দেইন আপনে। এ রে, আলহামদুলিল্লাহ, বুঝছো নি? ওখান চা এক কাপ যদি খাইতায়। আনি। না, এই, না গো বইন, চা বেশি খাইতাম না। না, না, ও চাচা, চাও খাইতাম না। বইন গো, চাও খাইতাম না। আরেক দিন আইয়া খাইমু, তোমার বিয়ার যেদিন না নি তারিখ উরিখ পড়বো, এদিন পান, চা, মিষ্টি সবতা খাইয়া যাইমু। এখন যাইগি, ফুয়ার বাড়িত গিয়া জানানি লাগবো। ভালা করি বুঝাইয়া কইও, আমার ভালা লাগে। আচ্ছা, আচ্ছা, বেটি। আচ্ছা। বেটি, তুই একটু মাথা। তার দাঁড়ো, যাই, ভাই, আই। আসসালামু আলাইকুম। আচ্ছা, আবার আইও। আচ্ছা। আচ্ছা, আচ্ছা গো। বার চাইমু আমি তোমার লাগি। তোমরা চা খাইলায় না রে গো? আব্বা, আর ফের উল্টা পাল্টা বুদ্ধি লইও না। তাইন যেতা কইবা অতা হুনিও কিন্তু। বেটিরে তো ডাকলাম, চাও খাইয়া গেল না, কইছে আরক দিন আইতো। অখন অউ তেরা যদি আরক দিন, আমি বাড়িত থাকি না, আয় নানি, তারে আমার বাড়ির সিটে কাটাত জেগা দিবা না, বুঝছো নি? আচ্ছা, কইবা, আমার বাবা বাড়িত, আমার বাবা বাড়ি। আচ্ছা, আব্বা, ঘরো যাউক্কা, ঘরো যাউক্কা। না, আমার এমনি মাথার টাকা আমার না, বিয়ার মাতর ইনশাআল্লাহ। আল্লাহ, আমার সব। উফ, বুকে চিনচিন করছে হায়, মন তোমায় কাছে চায়। বুকে চিনচিন করছে হায়, মন তোমায় কাছে চায়। আমরা দুজন দুজনারই প্রেমের দুনিয়ায়। তুমি ছুঁয়ে দিলে হায়, আমার কি যে হয়। মামারে কইলাম বাড়িমুখা আইতা, না, তাইন বাড়িমুখা আইতা নায়, বাজার দিয়া আইতা। ও, আচ্ছা। আম্মা, তোমার লাগি শাড়ি একখান কিনি দিও। না বেটা, আমি শাড়ি কিনতাম না, আমার কত কাপড় এমনে। ও তেরা মিয়া, বালা আছো নি বা? আমি তোমারে এমনে ফোন দিলাম অনে তো। আচ্ছা। অয়, অয়। হ্যাঁ, আমার ফুয়ার শুক্কুরবারে বিয়া নানি, তুমি থাকতায় বা নানি। ও, লাগাই দিছো বিয়া নানি? অয়, অয়, শুক্রবারে বিয়া, তুমি কিন্তু আওয়া লাগবো, তোমারে আমি গনাত রাখছি কিন্তু। চাচা, আইও। আর তোমার ফিস দিমু নে। বিয়া বাদে নানি তোমার ফিস দিমু নে। কইলাম নানি বা, ইকান বিয়া পড়াইয়া ছাড়মু। পথো পাইলাম কামার, আর দা ধারাইতাম আমার। ফাইয়া দাওয়াত দিরা। সমস্যা নাই। না, না, তুমি না আইলেও, তোমারে না পাইলেও আমি দাওয়াত দিলাম নে। ফোনে কইলাম রে বা, আমরা তো মাতছি। লিস্টো আছো তুমি। বুঝছি। আছো তুমি। লাস্টে ওই যে শায়লা ঘটকনি গেছে তারা বাড়ি, তাই নি? অয়, অয়। কাম লাগে এই যে। অয়, অয়। আমার থাকি এসপ্রাট, এসপ্রাট তাই। তাই এসপ্রাট, জামাই খাইছে তো। জামাই খাইছে গিয়া এসপ্রাট অইবো না নি, জামাইর সব জ্ঞান বুদ্ধি আল্লায় তাইর মাঝে দিলাইছইন। হাছা নি? এসপ্রাট। এর লাগি তো কাম অই গেছে গি। কাম অই গেছে। তুমি তো ফারলায় না, তুমি তো রে বা চাচা অখানো বেড়াখান লাগাইলায়, বেটিয়ে গিয়া বেড়াখান ছুটাইছে। বালা করছে না? লাগাইছে। বেড়া শেষ অই? বালা করছে না? ও না, ঠিক আছে, বালা করছে। অখন কই যাইতায়? মার্কেটো যাইতাম বেটা, কত বিয়ার শপিং কিনাকাটা থুড়া আছে। বাকি রইছে। ও বিয়ার কিছু শপিং করা রইছে না, অখান থাকি করিলাই। আচ্ছা। তাইলে পাঞ্জাবি একটা আনিলিমু নে। হ্যাঁ, আমার লাগি। পাঞ্জাবি সাইজ কত অইব? কাপড় একখান আনিলিও। পাঞ্জাবি আর একটা লাগে। বাপ রে বাপ, দুই দিনর ছাগি, হি ভাতরে কয় অন্ন। তাই আমার উপরে টপকিয়া টপকিয়া গিয়া হনো বিয়া লাগাইছে। লাগাউক, সমস্যা নাই, সমস্যা নাই। দোয়া আছে, আমার দোয়া আছে। চাচা, কাফনর কাপড় দি কিতা পাঞ্জাবি বানাইতায় নি? হুনো রে বা চাচা, রাগ গুসা থও রে বা। ইকান আমরার পছন্দ লাগি গেছে রে বা, বিয়া শাদি অই যাউক ইকানতাত, বুঝছো নি? আর তুমি যাইও বিয়াত, তোমার ফিস তো দিমু বা কইলাম, তে কেনে ইতা কররায়? তুমি তোমার ফিসর লাগি চিন্তা করিও না রে বা, আমরাও দুই এক কথা কইলিছি তোমার লগে, ইতা মনো কিচ্ছু নিও না, ইতা ধরিও না রে বা, আমার ফুয়া গুতার লাগি দোয়া করিও, বুঝছো নি? আচ্ছা, দোয়া আছে। আল্লাহ ভরসা, যাও। তে চাচা, পাঞ্জাবি একটা আনিলিমু নে, কত সাইজ আনতাম? 42 না 44? আনিলিও যেছাতা, টাইট অইলেও ফিনমু, লুজ অইলেও ফিনমু, কোনো সমস্যা নাই। আর শুক্রবারে মনে করি বিয়াত যাইও। অয়, অয়, যাইমু, যাইমু। শুক্রবারে বেটা, বিয়া অইলে তো যাইতাম। আমরা তে যাই, হ্যাঁ? এই কিতা? শুক্রবারে তো বিয়া অইব নানি? অয়। ও তো আমি আমার আগর কাতারো পাইবায়। আচ্ছা, আইও, হ্যাঁ? যাইগি। আচ্ছা, আচ্ছা। বালা অইছে বেটা রে, মামা কিতা, মামারে ফোন একটা দিলাই। অয়, দিলাও, দিলাও, দেখো ছাইন বাজারো আইছইন নি ভাই সাব। তোর মামারে ফোন দিলে কবর থাকি তোর বাপরে তুলি আনিলা। দেখ বিয়াখান অয় নি। তোর বিয়া যদি না আমি ভাঙছি না, আমি তেরায় সারা জীবন জুতার বাড়ি খাইবা, কুত্তার লগে ভাত খাইবা তেরায়। তোর বিয়া যদি না। মামারে, তোর মামারে ফোন দি করা, করা। তোমার আব্বা কই, ঘরো নি? জি, আছইন ঘরো। ও। একটু ডাকো, আর দুইটা চা দরকার। কেনে, দরকার নি কিন্তু? অয়, দরকার আছে। আব্বা, দাদু কোথায় আছে? আইস। আমি তেরা, আমি। তুমি নু কিতা রে, তোমার অখান থাকো। ও তো এটা লাগে। আচ্ছা, আচ্ছা, চা দাও, চা দাও, বও, কোনো যাইবো, বও, চা দাও। বও, চা দাও। দরকারে আইছি, দরকারে আইছি। ও বাবা, অখন কিতা দরকার আমার, অখান তা কও চাইন? অখন তা বুঝবার, ও আল্লাহ মাবুদ মানছে, হায় রে হায় রে, বাঙালি কিতা কইতাম। ফুড়ির তো বিয়া মোটামুটি রেডি করি দিছো। অয়, বিয়া তো রেডি, তো কাইল বাদে পরশু দিন বিয়া। দিবা নি লন্ডনি দামান্দর গেছে? ও বেটা, হিনো রেডি করিলিছি, আমি লন্ডনি দামান্দর গেছে দিমু কিলা বিয়া? তোরে বেটা আগে আমি কইলাম লন্ডনি এগু দামান দেখ আমার ফুড়ির লাগি। তুই আর এগু আইন্না নজর করি দিতে ফারলে না আমারে। চেষ্টা করছি, চেষ্টার ত্রুটি করছি না। অখন কিন্তু নৌকা লাগি গেছে ই পারো। ও লন্ডনি দামান্দ। দিবা নি ফুড়ি? লন্ডনি দামান্দ নি? ও। আমি তো হিনো বিয়ানু লাগাইছি, অখন আমি করতাম কিতা? তুমি লাগাইলে আর কিতা অইলো? একবারে সদর আইয়া কিতা ফিরত যায় না? যায় তো। তেমন যায় নানি ফিরত? যায়, যায়। মনে করো সদর আইছে, ঠেলা মারি ফিরত দিলাও। আচ্ছা, অখন হুনো রে বা। ওই যে লন্ডনি দামান লই আইছো, গিয়া আমার ফুড়িরে বিয়া করবো নি হে বা? হে করবো, তার বাপে করবো। ধুর বেটা, কিতা তুই কিতা মাতর? হেও বিয়া করবো, তার বাপেও বিয়া করবো? তার বাপে বিয়া করবো? থাবড়াই দাঁত চাপটি ফালাই দিমু। ইয়া মাবুদ, ইটা কথার বার্তা কইছি, পারছো না? আমি আসলে মানষর বালাই করতো না। যাইগি তারে লইয়া। ও বেটা, যাইছ না রে, হুন চাচার কথা। ইগু কিতা হাছাউ লন্ডনি নি? কি একটা মাত মাতো রে বা চাচা। আমি কিতা অখানো আমি সময় নষ্ট করি নি বা? অতা এড়া লাঙ্গে বিড়া লাঙ্গে আমার সময় আছে নি অতা করার? না? সময় নাই কেনে তোর? লন্ডনি বা, লন্ডনি। লন্ডনি, ইগুর নাম কিতা তে? ফুক্কা লন্ডনি। ফুক্কা লন্ডনি অউ কিতা রে? ই বেটা, তার বংশর ঐতিহ্যর নাম রে বা। ও। চৌধুরী, পাঠান, খান, টান, মিয়া, ওটা আছে না নি? আছে, আছে। সৈয়দ আছে না নি? ওগুলি ফুক্কা লন্ডনি। ফুক্কা লন্ডনি। কিতা মাতা দিতায়নি, মাততাম নি, একবার তামনি। ও বেটা, ইলা যদি অয় না নি, তে আর ওখান দা মাতিলা রে বা, উচ্চ তুমি। আর এখান ডিসমিস। আর এখান ডিসমিস করলে যাবো। ফুড়িরও রাজি হইতো না। ফুড়িরে ঘরো গিয়া তুমি ফেলা বুঝাইতে হইব। ফুড়িরে কলে কলে বুঝাইতে হইব। ওখান কইছো কথা ঠিক না রে। ফুড়িরে স্বপ্ন দেখাইতে হইব। এই বেটি, ফিলিনে যাইবে লন্ডন। ওই। এগুলো বাংলাদেশি টেকা থাকতো না, ডলার, পাউন্ড। বুঝছি। আমার ফুড়িরে আমি আমার কলে কলে বুঝাইমু নে, বুঝছি। ওই জিনিস। আর এখান ডিসমিস করলে সমস্যা নাই। ফুয়ায় হুনতো না, আর ওখানে যে বিয়া রেডি। আচ্ছা, আচ্ছা, হুনতো না, বুঝছো নি? হুনতো না। ফুয়া তো আপনার লুন্দা লাগান ফুয়া। ওই, ওই, এ রে। ফুড়ি লেগে রাখবো, বাবা। ঠিক আছে। ও বেটা। আমার তুমি তো কালা রে বাবা, ফুড়ি তো দলা তোমার। বাবা রে, এই কালা দলার প্রশ্ন তখন তুই যাইস না, বিয়ার মাত। ওই মাত। বুঝছি, বুঝছি। সে, আমি কালা হইলাম, সে তো দরকার নেই। ফুড়িরে বুঝাও। আচ্ছা, বুঝাইলাম, তা আট, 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 আট। আচ্ছা। ও বাবা, বও, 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 বও। ও বাবাজি, দুধ চা খাইবা না লাল চা খাইবা? না, ইতা কিতা খাইতা, তাইন কোল্ড ড্রিঙ্কস খাইন, বুঝছো না? মিনারেল পানি অইব নি, ইনটেক প্যাক? ও, মিনারেল পানি না, আমার তো টিউবল আছে। ডায়রিয়া হইব, ডায়রিয়া হইব। আচ্ছা, আচ্ছা, বও, বও। ও তারা বাপ আর দুইজন আছে। আর কেউ নাই? না, আর কেউ নাই। কিতা কও আব্বা, লন্ডনি? ও আব্বা, হাছাও লন্ডনি নি? ও বেটি, তেরা মিছা মাতবো নি, তেরা যেখান করে একবারে হাছাও করে, ইগু লন্ডনি রে। ও আল্লাহ গো, আচ্ছা আব্বা, হেরারে কিতা কইবা, এতে কথা না দিলাইছো? ও রে বেটি, হেরারে কিতা কথা, কথা দিলাইছি। সদর তাকিও তো দামান ফিরিয়া যায়গি। বাদ দিলাইমু, অত তা নাই। আমার আশা মনর ফুরি যাইবো, তোরে লন্ডন দিলাইমু দে। আল্লাহ, আমার কত দিনর স্বপ্ন শখ, আমি লন্ডন যাইতাম, লন্ডনি দামান ফাইলিছি, আব্বা, অখন কিলা কিতা করবায় তে? ইয়া আল্লাহ, তেরার লগে মাতিয়া সবতা ফাইনাল করলি, কোনো সমস্যা নাই। কইছো নি, আমরার টেকা পয়সা কিছু নাই, কিলা কিতা করবা? ইতা সবতা ভাই মাতিছি না, কুনো সমস্যা না, খালি তুই রাজি অইলে ওকে, আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ, আব্বা রাজি অইতাম না কেনে বা? আমার কত দিনর স্বপ্ন আমি লন্ডন যাইতাম, লন্ডনি দামান আমি বিয়া করতাম। কত রাইবাররে তুমি কইলা, একটা রাইবারে আনলো নি লন্ডনি দামান, আনছে না। অখন যেহেতু সুযোগে ফাইলাইছো, হাতছাড়া কইরো না। আমি তো এই এক ফাওয়ে রাজি বা। দূর বেটি, এক ফাওয়ে খাড়া। এক ফাওয়ে খাড়া অইলে সমস্যা অইব। আব্বা আছি না, দুই ফাওয়ে তুই খাড়া। বালা করি বুঝাইও না, মাতিও, চাইও কুনু উল্টা পাল্টা করবায়। ও বেটি। হাতছাড়া করাও যাইতো না। আমি নাকি উল্টা পাল্টা কুনতা মাততাম না, তেরা যেহেতু লইয়া আইছে না নি। দিলাইমু ওখানো, কোনো সমস্যা নাই। আপনার মাতিও তুই বল। ইয়া আল্লাহ, আল্লাহ, আমার কত দিনর স্বপ্ন আছলো এখান লন্ডনি জামাইরে আমি বিয়া করতাম। যেহেতু আল্লাহ, ঘরর কান্দাত পৌঁছাই লইছো, হাতছাড়া করাইও না আল্লাহ। ও আল্লাহ, তানর মনো এমন মায়া দেও, যাতে আমারে দেখলেও তাইন খুশি অই যাইন, আমার প্রতি মায়া বাড়ি যায়, আমারে বিয়া করতে তাইন ইচ্ছুক অই যাইন। আমিন, আল্লাহ। ঘরো গিয়া সময় নষ্ট করি দিলাম। না, সমস্যা নাই। বোকা হুট করি আবার বুঝলাম তো। বুঝছি। তো এই যে ফুড়ি কুনু অবস্থা রাজি নায়। কুনানো তাই বিয়া বইতো না। তাইর কথা অইলো বিয়া বইতো না, বাফরে ছাড়িয়া যাইতো না। মায়া, হায় রে হায়। ও দুনিয়ার মায়াও খাইলো, বুঝছো না নি? ও আমি কইলাম, তাই তো রাজি নায়। লন্ডনি আমেরিকান ইতা কত মাত আর যার। ও গিয়া ফুড়িরে বুঝাইলাম কি, ও ফুড়ি রে রাজি অই যাও, একদিন তো বিয়া দিতাম অইব। আমি দুনিয়ার থাকা অবস্থায় চোখ মুজার আগে অন্তত পক্ষে তোমার একটা ঘর গাইড লাগাইয়া যাই। ও ওখান বুঝাইলাম কি। রাজি অইছে নি? মানছে নি? সবতাও ঠিক আছে। আলহামদুলিল্লাহ। আমি ওখানও চিন্তা করিয়ার, রাজি অইতো না, রাজি অইতো না। বাবাজি, আপনারা লন্ডনো কিতা কিতা করেন? মানে তোমাদের লন্ডন ব্যবসা কিতা একটা কইরা আর কি? বিভিন্ন ব্যবসা আছে আমরার। বিভিন্ন ব্যবসা আছে, বিভিন্ন ব্যবসা আছে। মানুষ লাগাইয়া করাইরা, ও জি। লাগাতে, ও আচ্ছা। তা ভাই তো জানেন, সব তো জানেন। আমি তো কইছি, আমি তো কইছি। ওই যে, অখন এক কাজ করুক। জি। কাজ অইলো কি, যখন উড়ার উপরে জুড়া বান্ধি দিছে, আইছি উড়িয়া। হ্যাঁ। গিয়ে এক নজর দেখে যাউকা কাজে। অসুবিধা না, তুমি যেহেতু হইরায় রেবা, দেখাইলে। অয়। আমার ঘর দুয়ার ভাঙ্গা রে বাবা। আচ্ছা, ইতা কুনু সমস্যা ইতা কুনু সমস্যা নাই। উদার মন তো, উদার মন। ইতা কুনু সমস্যা নাই। ঠিক আছে। বাতিজিরে একটু ডাক দিলাম। আচ্ছা। ওই এক নজর টুস্কির উপরে দেখে, সমস্যা নাই। অসুবিধা নাই। জি। ও সুমি, সুমি। জি। বাবা, ইবায় আও গো, ইবায় আও। আও। ইবায় আও। সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। অউ অইলো আমার ফুড়ি। আল্লাহ কিসমত তো জানা, কার ঘরো মারিয়া তইছইন খান কইতে পারবা নি। অখন যদি মত দেইন, আমি মা বাপরে অবগত করতাম আর কি। আমার মত আছে রে বাবা, কুনু সমস্যা নাই, তুমি মাতো। ও দেখো চাই, বিয়া বইতো কে, সংসার করতো কে, তুমার মত তাকলে খালি অইবো নি? কিতা গো মাই বেটি, তুমার খবর কিতা গো? মত আছে নি তুমার? টুস্কির উপরে দেখাইলাম চাচা। মা তো শরমাইলে অইবো নি? আমি কিতা কইতাম? রাজি, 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 আমি আনরাম রাজি। ও ফুত, আর কত চিন্তা করতে বেটা? আয়, ভাত চাইট্টা খাইয়া। কইনার লাগি তো দেশো আকাল করছে নি? দরকার লাগে এর তাকি বালা ফুড়ি তোরে বিয়া করাইমু বেটা। তুই চিন্তা করস কিতার লাগি? আম্মা, কামটা কিতা করছে চিন্তা করছো নি? আচ্ছা রে, খারাপ স্যার, তুমি লন্ডন কোন দিন যাইতা? কেনে? আমি তো লন্ডনি নায়, তে লন্ডন যাইতাম কেনে? লন্ডনি নায় কেনে, লন্ডন যাইতাম। ইতা কিতা মাতো তুমি? হাছাউ তো মাতরাম, আমি মিছা মাতলাম নি কিচ্ছু? আমি লন্ডনি অইলে না লন্ডন যাইতাম। ও সোনার মাই গো, তে তেরা রাইবারে নু কইলো তুমি লন্ডনি। ইতা কিতা মাতরায় তুমি? তোমার আব্বায় আমার নাম জিকা করছইন, পরে আমি আমার নাম কইছি, ফুক্কা লন্ডনি। ফুক্কা লন্ডনি? ইগু কিতা তোমার নাম নি? কও কিতা কও? এর মানে তুমি লন্ডনি নায়? না, আমি তো হাছাউ কইলাম। ও আল্লাহ গো, ও আব্বা, তুমি কার টাইন আমারে বিয়া দিলায়। হে লন্ডনি নায়, ফুক্কা লন্ডনি। হে তো জীবনে লন্ডন যাইতে পারতো না, আমারেও নিতে পারতো না।